A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya menem su Tiyakap page na YouTube channel. Nya tanu man sinantal saguna. At this point in time, we are going to discuss play. What is play and how would it be beneficial and essential in the growth and development of a child? So, kapandadalemet, mga babu, bapa, ka amungan tanu den man sa English ka endu pakadtasabuta tanu. So, this presentation would have three sessions. This would be the first of the three sessions wherein we will define play. And then, we will have another second session and the third session. For now, ngin besen i play, ngin i kapandadalemet? So, ngin i katagan nu kapandadalemet sa kanu wata? So, tu ba i mansinantal tanu sa nya ba a presentation. Nya bun ba su suled nu atawa pagali nu a si Teacher Jen. So, kapandadalemet kun, tig ni Shore, na upama ka nya ta ilen i sya kanu kapeggagadam u wata sa aden galuyudan nin, sya kanu nakita nu mga matuwa a pedtyakap sa lekanin, na nya ba a enggel lakita nun a dulikan na nya nin gapakaenggay kanu wata na su kapegkataw, kapegkapya nin, sa pakagkapya sa lekanin sa kailay nin kanu lama-lama nin, kanu ngin i aden kanu lama-lama nin, taman sa kasabut nin sa kanu ngin i aden sya kanu ubay nin. Liyu san tu na gaenggan sekanin sa gasekat sekanin sa panun i kagamit nin kanu ngin i aden sa lekanin, su langun nu senses nin, su langun nu sense of sight, smell, taste, touch, feeling. Sa panun i kagamit nin lun kanu ngin a mambebetad endu sekanin pakatagu. Then pakanggagalebek ged sekanin. Kagina upama ka pendadalemet i wata na usually, di silan mataw malugat. Na u sekitanu a adult ka tolerant santu ba. What does it mean, no? When we tolerate their physical activities, na langun na nya ba, all of those that we get them involved with, na san na pegkataw sekanin santu ba, na pakagkapya intu kanu utek nilan, ga-prepare silan sa upama ka sya sa next stage a level nilan na malemu den silan mangagi, malemu den silan gataw, na masla ged intu pakatabang kanu brain development niyan, insha Allah. So, tu ba su kailay nu mga taw, isa kanu mga taw a nangagi sa ngin besen i adat nu wata. Liyu san tu, na nalabit ni Spencer i su play tig nin na this is a way of using the natural energy of the body. So, when a child plays, he is utilizing the energy that is innate within him. So, tig u mga tuwa na upama ka su wata kaingan ta medyo nagkeseg da na makapatay. Kagina di mataw malugat i wata because they have the energy within them. So they move, they do whatever they want. Na upama ka penggulan nilan intu ba na kagina sya na aden bagel nilan sya sa innate sa lekanilan intu, mga memagigilek ki mga suagin. Na tu ba na u di nilan inggalebek na di makaliyu su energy sya sa kanu lekaniyan a lawas. So, mapuk ba, ka mapuk su wata na madakel i sakit nin. Ugaid na upama ka su wata active na pakaliyu nin su energy nin, at the same time, madakel i gatuntayan nin, madakel i gasabutan nin. Su play tig nin na ga-reduce su gilek, anxiety. Aden ba nya mga wata di ged lemuyud, kagilekan sa taw, especially pag bagu sa lekanin a paningin i kuwanan. Na nya ba upama ka pakandadalemet ged su wata na pegkulang i nya ba taman sa gasambiyan sekanin na self-confidence. Kagina u ga-expose gaid su wata. When a child is exposed to different types of people, different playmates, they have the tendency to develop self-confidence rather than anxiety. So, gaawa salkanilan su gilek sa ped a taw. Niya pakasambi lun na su salig sa ginawa nin uman sekanin magadap sa kaped a taw. So kapegkataw, su kapendadalmet na uman pendadalmet su wata na gagamit nin su langun pan a mga katawan nin na paka-apply nin lu ba sa kanu kapendadalmet nin. Upama niya ba i wata niya na natawan nin sa mana i upama ka mem-bike sekanin na upama ka aden san i ma-violate nin sa traffic rules na possible sekanin a malumpak. So, edsanggilan nin sa metu i aden san i lemipag, gagalu na belipag sekanin ka endu di sekanin galumpak. So, metu ba i pedtalun a niya ba i, sa upama ka pendadalmet su wata na langun nu mga nepus antu a nasabutan nin na pembuat, mumbal, pangagi nin sa upama niya den ba kapendadalmet nin na niya recent na kadsanggilan nin intu, isa na nanggula nin intu, kagina nantu i kinasa. Siya sa kanu kapendadalmet na upama ka benggan nengka su wata sa, matatig a, seka, doktor ka, na su wata mambu na gapagitung nin i ngin i benggulan na doktor. Na ngin i basis nin, santu ba. Upama ka initenggas sekanin sa doktor ka nailay nin i ana maya ba i, stethoscope ba'ng tawag diyan. Na ngin i bapagkeran sa namba ni Dok na ibemaya nin i siya sa laleb, na mapagitung nu wata i upama besen ka doktor aku na niya ba i galebek ku, maya ba i penggulan. Na gaumbal sekanin a bangagi bun sa metu, panun kagumetu ku ba inia. Ngin i nasisita ku upama ka penggamiten ku niya ba. So, masla i learning nu wata upama ka benggan sekanin sa something a role na mana ka na matuwa, kagina gapangagian nin intu na lu ba sa. Upama ka papendadalmeten su wata initially na beludsu sekanin sa dalmetan pan i benggan ka lun, niya tabia na aden mga kaka nin a makaamung endadalmet, uged na apia pan u meka aden kaka nu wata na di bun sekanin bagamung pendadalmet sa niya tabia u sa gadian sa lagun. Niya nin ganggula na ga-left alone su wata sa pendadalmet sekanin na niya nin kaped na mga dalmetan nin. Uway na unti-unti, gagalu na sekanin na pegkasla na gaumbal sekanin na pakat den. So, siya sa kapakat nin, siya sa kapendadalmet nin kaped su mga pakat nin na pegkataw sekanin sa panun i kapagadaya, panun i kapedsambia sa dalmetan antu, panun i kapendadalmet sa aden kadagapeda nin. So, moving further, na ngintu besen, ngin i kapendadalmet? Ngintu ka pembitialan tanu i kapendadalmet? Kagina su wata na bagu sekanin gataw kanu langun taman, langun na ibamandu salkanin na nasisita muna salkanin i makandadalmet. Besen i pedtalun nin na su play kun na universal interdisciplinary process. Apia endaw ka pun, apia ngin i nasyon nin, apia ngin i kapia nin atawa endaw i kambatalun, ka malut i matun den sekanin sa maka-recognize den sa dalmetan, maka-recognize den sa aden ped a taw a kadagapeda nin na endalmet den. So, apia ngin a nasyon. So, da pedtabian nin i kapendadalmet niya tabia u su dili a benal kasuut a wata makandadalmet. Na siya sa kapendadalmet na madakel i gatuntayan nu wata. Langun na disiplin, langun na kapegkataw na beludsu siya ba sa kapendadalmet i kapegkatuntay nu wata lun. Uged na kena ta bu gatalanged endu lu sa pendadalmetan nin antu i pakapamandu salkanin sa Math, pakapamandu lun sa English, pakapamandu lun sa kanu mga subjects. Dikena metu i context nin. Uged na nakandadalem bu gaid den siya kanu kapendadalmet su mga gatawan nu wata. So, kapendadalmet kun na self-expression activity based on imagination. Uway. Su wata a pendadalmet na ganggan ka sekanin sa chance, makapailay nin, makapaliu nin su lekanin a kailay, su lekanin a mga perspective. Upama ka su dalmetan i ibenggay lun na ga-trigger su kapeg-imagine nin sa panun u maya i Upama seka matatig su pulis, na panun sa ninggula nengka u aden manggula maya, mga metu ba. So, based sa lekanin a experience, based sa lekanin a kapegkailay kanu ngin i situation na inenggay sa lekanin na lu ba i genggan ka sekanin sa chance na maka-express nin mambu, makapailay nin u mengka saki na maya i enggulan ku. Su kapendadalmet na sia nengka ba mailay u ngin i gatingaran nu wata, sia kanu lekanin a adat betad. Upama ka nia nengka benggan sa role playing i mga wata na Arab sa matatig a mother father situations, na mailay nengka lu ba panun i papegkeda na Arab kanu lekanin a muliataw. U mengka nia nengka pendrama-draman sa ina ama a situation i wata na Muru, na lu nengka ba mailay ngin i adat betad nu mga Muru sia kanu ludep a walay nilan in terms of family. Liu san tu, na su kapendadalmet na nalabit bun i hak nu wata su kapendadalmet. Apia pan su timpu nu Nabi, sallallahu alaihi wasallam, na inamungan nin bun sia sa kanu kapendadalmet nin su Aisha, radhiyallahu anha. Then sia menem sa kanu UN Convention na nalabit bun i su kapendadalmet na hak nu wata. Su kapendadalmet na isa kanu ukit a kasabutan ta su ngin i kapapantagan a ganggula. Kagina ga-trigger su wata sa upama ka pendadalmet sekanin na maya ba ini, su mga dalmetan a ntu a ibenggay sa lekanin na aden intu mga nakalamugay lun a values a lu nin ba gasabutan ngin besen i actual a aden sa dunia. Na upama ka su dalmetan na puzzle, upama ka su dalmetan na something a maka-relate nin sa actual a ganggula, na lu nin ba gasabutan i reality. Gagalu na gapendalmet nin a ntu, su wata na da i bag-expect sa lekanin. So, free sekanin sa panun i banggulan nin gagalu na gapendadalmet. So, less stress intu kanu wata sa di sekanin galipungetan kagina endaw i kiug nin kanu mga dalmetan a ibenggay sa lekanin asal a di bu sekanin gagaba, endu dikena da failure. Nia nin mana na di nengka ibag-expect sa lekanin i aden achievement nin out of the game kagina pendadalmet sekanin. So, taman sa pegkiug pan sekanin pendadalmet, na papendadalmeten ta den mun sekanin. Next is su kapendadalmet na at different ages. Uman i age level na aden lekanin a level a kapendadalmet. So, uman i saka level na kapendalmet na bibidaya sa dalmetan, endu bibidaya sa banggulan. Sia ba na dapat na katiakapan tanu gaid kagina aden mga wata, da mabung dadalmet kanu umul a det a pendadalmet pon sekanilan na pedtalun nu mga migkakataw na u sa aden tu na maya ba a mga wata, da nia mabung dalmet sa wata pan silan, na mengka masela den silan na ntu pan ba pedtuntul-tuntulen nin su metu ba galinian nin tu dadalmet. Na antu mengka ka masela den nia wata pendadalmet pon. So, sekitanu a sia sa modern a kapedtiakap kanu wata na nasisita na itagu tanu sa ginawa i su wata na bagenggan sa chance sa makandadalmet sekanin, kagina basic intu a need nin sa makandalmet muna sekanin in preparation sa next stage and next level of learning kanu uyag-uyag. So, ngin i aden besen sa kapendadalmet bagu nengka sekanin madtalu a pendadalmet su wata? Nasisita kun na su kapendadalmet na kiug a ginawa nu wata. Ngin i galinian nin penggula. Upama ka sekanin na sa mood a kapendadalmet na pendadalmet sekanin. So, ntu ba i aden kanu kapendadalmet. Kiug nu wata su kapendadalmet. Next na sekanin i bamili ngin i bendalmetan nin. Kena ta i pameges sa lekanin i mendalmet ka nia. Or enggan ka sekanin sa set na dalmetan, sekanin den i mamili lu ba endaw lu i kalinian nin. For the moment a pendadalemetan nin. Upama ka makuan nengka entu ba mga requisites na su wata gagalu na pendadalemet na mapia i ginawa nin. Kena stress sa lekanin. So, penggulan nin na next is, dikena sekanin more on pedsulat endu pembatia. Something a physical movement, something a pakadsugay sa lekanin, something that earns mana unwinding, kena stressful. Although saguna na aden den mga na-discover a structured play tig'ilan. Na nan mana papendadalemeten silan, ugaid na aden mga dait a kasabutan nilan gagalu na pendadalemet. Na metu ba kapendadalemet na dikena pon sekanin usual a penggulan, upama ka su wata kena pon pangagi. Sakali pan entu a penggulan upama ka su wata na pangagi den. Next is, upama ka pendadalemet su wata na actively pagigiamung sekanin kanu langun nu penggulan. Tembu nasisita i galinian nin su pendalemetan nin, kagina entu bu ba i kapagigiamung nin at the maximum. Upama ka di ged sekanin magigiamung na niya nin bu ga problema na kagina kena nin bun ged galinian su penggulan nin. So nasisita na su wata na galinian nin su kapendadalemet a penggulan nin, ka lu ba mailay nengka i at the maximum level na mamung sekanin. Na ngin i gakua sa kapendadalemet a niya? Kagina ka ipapegkaslan tanu ged i niya a bitiala. Kagina su mga wata na upama ka pakandadalemet ged na masela i niya i makadtabang nin kanu lekanin, talaguy na akal upama masela den sekanin. Sia sa kanu kapagigiamung nin sa kapendadalemet. Upama ga-enggan silan sa situation na nasisita i makapagitung silan sa ngin i penggulan. Na metu ba na ga-develop su wata sa problem solving. Upama ka aden mga ped nin pendadalemet na kambibitialan nilan ngin i enggulan nilan. Na metu ba na gatau su wata sa panun i kapagidsaya, panun i kapagadaya, panun i kapag-consult sa uman isa upama ka pendadalemet silan. Endu upama ka mamagidsaya den ba entu silan na san den pembuat i lekanin a creativity. Su kapagitung, den sa pakapagitung sa panun den san i dait a penggulan. Na niya nilan maging basis na su mga dati a kasabutan nilan, su mga gailay nilan, su katingaran nilan, na lu ba na pembuat su panun i kapamagayun nilan, kapamagumpung nilan, asal na ma-solve su na-confront nilan a issue gagalu na kapendadalemet nilan. Na ngin i katagan na niya ba, upama ka gagkasela den silan na mumbal den na adat nilan i metu ba, kapamagadaya, consultation, endu pagitungen how to solve ngin i makauma a maka-confront sa lekanilan. Na masela entu a critical ingredient, upama ka gagkasela den silan na aden metu nilan ba mga sipat, na insha Allah na critical for adult success according to this. Then you have early learning and play are fundamental social activities and fuel the development of language and thought. Upama ka su kapendalemet. Su kapendalemet tig nin, su kapegkatau na gaaden sekanin umengka aden katagapeda nu wata. Enduken? Kagina umengka sia sa kapegkatau nin na gatau sekanin u gatiakapan nu matua sekanin. Sia sa kapendadalemet nin na aden ped nin a wata, pendadalemet nin sa na aden ped nin a pedtiakap lun sa kanu kapendadalemet nin. Gagalu na penggulan nin entu ba a mga ganggula na pembibitiala su wata. Tembu masela entu a pakakagat tig nin sa kanu kapegkategel nu wata pembitiala endu kategel nin pagitung. Niya man a pakakagat bun sa wata su kapendadalemet. Another benefit of play na di ged ga-stress su wata umengka pakandalemet ged. Kagina sia sa kapendadalemet na gapenginawa nin mana unwinding activity. Niya nin ganggula na su wata a pakandadalemet ged na di ged tantrums, di ged mameges. Aden antu tamegesen su wata, KSP su wata, madakel i galebeken nin ka mana niya bun den malabit nu parents nin na niya den i wata raga singkar makatun nin na. Maya ba a mga expressions na tekawan tanu kuna sa pandadalemeten tanu silan sa endaw i galinian nilan a kapandadalemet ka upama ka obserban ta silan sa ngin i maumbal a impact nin kanu behavior and attitude nu wata umayka makandadalemet sekanin sa kiyug a ginawa nin demun a kapandadalemet. Ka ilen tanu ngintu benal i niya, less su stress nu wata upama pakandadalemet ged sekanin. Kagina nadtalu nilan i niya ka aden kabenal nin. So tekawan tanu ma-apply kanu mga wata tanu a mga bukasu, su mga wata tanu a mga tamegesen, su mga wata tanu a tanalukunan, aden antu aden bun maumbal a padsa nin kanu lekanilan a ula-ula umayka makandadalemet ged silan. Siya menem sa kanu curiosity. Upama ka su wata na aden pakasamuk kanu pagitung nin sa mana ngin besen i namba, na aden antu mangilay sekanin sa ukit sa makasabutan nin u ngin intu ba pegkakuan antu sa lekanin a akal, taman sa upama na niya nin enggulan na mumbal sa ukit a mailay nin intu ba, kasabutan nin intu ba. Na uludan ba sekanin na niya nin manggula na langun nu ma-undergo nin, manggula sa entu ba a kapedtuntay nin antu sa kanu kaliduan na akal nin u ngin besen na katuntayan nin ged. Enduken? Kagina sekanin mismo i bag-undergo kanu penggulan antu asal kasabutan nin. Mana upama su wata na panudtulan nengka lun i ngin i ganggula sa gabagada, maya ba i kapandalemet sa maya ba, aden sakambut, balukawa aden mga bola nin na matag nin bu ma-imagine. Uged na u isaan nengka ba sekanin na da den nasisita i bag-explain nengka lun ka sekanin mismo i lemabit sa namba sa leka, sa ngin i pinggula nin sa namba kanu kinandadalemet nin anan. So mas masela intu a learning. Upama ka ba siya ka sa children's park, siya sa play area na mall, na maya ba i aden lun. Na taman sa enggaten nin i mga ped nin, taman sa panudtulen nin kanu mga pakat nin, na so siya sa kapanudtul nin lun na mailay nengka lu i taman na tuntay nin kanu pinggula, kanu pibpalas kagina lu nengka ba ma-assess u ngintu, to what extent i nalinian nin lun, to what extent i gatanudan nin kanu langun nu pinggula nin siya sa niya ba a tuladan a niya. Another benefit of play, upama besen kun ka su wata na makandadalemet sa sakauras sa uman gay, na niya nin manggula na u kasela den sekanin na mapia i kapagitung nin, creative, upama ka aden mga problema na malemu nin mapagitung u panun i ka-solve lun, endu makagaga sekanin mapadsasalengan sa galebek. Upama, aden mga taw a gagalu nin pakikineg sa ba-lecture na makagaga sekanin semulat, na tawiag ra semungit. So, multitasking. Aden mga taw a apia pila timan i inggay nengka lun a galebek, mga maximum of two or three, na di pakaungan sa lekanin i kadakel nin antu ka katawan nin mapadtutundug intu sa di nengka ged magedam i kena sawalu bu besen i penggulan nin. So upama ka su mga wata ka uman antu sagay na makandalemet sa sakauras, na siya sa kanu kagkasela nin na kena imposible i magaga nin i multitasking, endu siya sa kaped-solve kanu problema a makauma sa lekanin na malemu bu sa lekanin. Liyu san tu, na su kapandadalemet kun a wata na niya bun nasisita na su mga dalemeten antu a traditional. So gagalu na kandalemet nin lun na aden madtagapeda nin, compared kanu mga dalemeten a niya, makabisa-bisa ged sekanin. Kagina magaga nin den sa isa nin bu mga electronic a niya, siya sa cellphone, siya sa mga minsus, magaga nin antu dalemet sa da ma ped nin. Enduken? Upama ka niya embitialan i kadakel u katuntay sa kambitiala, kagkapia nu lekanin a kambibitiala, na niya temu i aden ped nin umayka pendadalemet sekanin, kagina lu ba ga-develop su kataw nin manumpat, kataw nin mangingidsa, kapakat. So, ntu ba i gakuan nitu. Upama ka dapat den sa kapendadalmet, upama ka electronic toys na ready made den, niya nin bu den pagitungen na panun i ka-manipulate nin lun. Umay ka traditional toys na pagitungen nin pan panun i pakeda nin lun na makaayun kanu endaw i kalinyan nin a manggula nu dalmetan. Kagina electronic toys na built in den. So nature nin a, kumbaga sinusubo den, ibenungit den sa leka u panun i kapendadalmet lun. Traditional toys na pagitungen nengka pan panun i kandalmet nengka lun. So kulang bun i gombal a initiative na wata. Traditional toys, ma-develop pan sa lekanin i kapangingidsa sa panun i kapapagked kanu manga dalmetan. Another is play. Although di kena bun sekanin usual, a pag-pretend play. Way, sia ba ganggula su ped, upama madakel i pendalmet a pag-pretend play. Upama ka pag-pretend play su manga wata, pendrama-drama, na niya nin ganggula nu manga wata na u ngin i nisangan nengka sa lekanin a role na ga-develop sa lekanin su umay ka saki ba si, halimbawa si President Duterte, na det a maya ku i, dapat a maya ku i, dapat a pagumaya ku i. So niya ba na gombal a self-regulation activity nu manga wata. Ipeg-compose nin su ginawa nin. Pagatulen nin su ginawa nin sa u ngin i lekanin a sangan na metu bun ba i mumbal a lekanin a penggulan. So, sia sa kapeg-pretend play na ntu ba i gakua nu wata. Pegkataw sekanin sa kanu lekanin antu a sangan, kagalu na peg-pretend play. Na masela intu a pakangguna kanu wata kagina ludep, pebeludep su tuntay sa upama ba sangkanya laki a role na niya ba i det a penggulan ku. So, ngin basen i pakangguna nin inya kapaganad, kapembitiala tanu sa ngin i kapendadalmet, ngin i kataga na kapendadalmet, ngin i adat sa kapendadalmet. Sia sa kanu kadtalu nu migkakataw, although da matalanged u entayn i aba midtalu lun. Na su manga basic foundational skills, su kapapakat, kapagadaya, kapendadalmet, a gakua sa kapendadalmet na kena pakapagungen na i kapegkataw santu sa kapendadalmet. In fact, na gakua i kadakelan nu foundational skills sia kanu kapendadalmet. Upama ka pendadalmet su wata, na gatawan nin intu ba manga basic antu, masela intu i katagan nin a paka-prepare sa lekanin. Gombal a preparatory stage para sa moma stage na academic stage na ready den sekanin. Kagina nasisita i sa foundational skills a muna sa lekanin, ka ntu ba i paka-prepare sa lekanin sa malemu i kagkataw nin kagina upama nasemu den sekanin sa kapendadalmet, nabung den dadalmet, na that will make him prepare for the next level of his life, that is learning. So di nin ka den sekanin kabungan sa mangkat sa kanu next level kagina ready den sekanin, insha Allah. So, intu ba i katagan nin i makandadalmet muna su wata sa mabung dadalmet kagina metu ba i ready den sekanin kanu next level nu lekanin a uyag-uyag. So, niya ba su first part nu kapen-discuss tanu sa play, sa na su kapendadalmet, na upama ka aden nadtalu ku a makagkapia, na ntu su taufik sa lekitanu nu Allahu Ta'ala. Upama ka aden nakapadi sa pamusungan nu sia sa bitiala, na bangeni aku sa lila. Sia bu taman. سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.